ایہہ جی چھوٹے جیہے ویلے دے وچ بہت وڈی گل کر جان دا جیہڑا فن ہے، اوہ علی ارشد میر دا پتر ہی بہتر انداز دے وچ نبھا سکدا سی۔ لیکن اک میں گل کہاں گا کہ جنے ہن تک بلارے آئے نیں، جنہاں نے گل بات کیتی، ساریاں نے تھوڑے جیہے مختصر وقت دے وچ وڈی گل کیتی۔ تے میں ایہہ گل کہاں گا کہ ایسے گل نوں اسیں اگے لے کے ٹریے کہ مختصر وقت دے وچ وڈی گل کریے، بھرویں گل کریے، تاکہ ویلے دے نال اسیں پروگرام دی اخیر تک اپڑ سکیے۔ ایس ویلے موجود نیں خانیوال توں تشریف لیائے پنجاب لوک لہر خانیوال دے صدر، کھوج کار، کالم نگار جناب حاجی عارف صاحب۔ حاجی عارف صاحب جی، تشریف لیاؤ جناب۔ اج دے ایس پروگرام دے حوالے نال، پنجاب لوک لہر دے حوالے نال، قسور بٹ صاحب دا تہاڈے نال میل ورتن کیسا سی، اوہدے حوالے دے نال جامع گفتگو کرو جناب عارف خان صاحب۔ حاجی عارف صاحب۔ جی، السلام علیکم میرے دوستو۔ جناب وقاص بٹ صاحب تے دیگر حاضرین کرام، پہلی گل تے میں ایہہ کرنا چاہواں گا کہ اپنی ماں بولی دے وچ گل کرنا، میل ملاپ کرنا، بیٹھنا اٹھنا، اوہ کنا کو مزہ دیندا ہے تمام دوستاں دے سامنے۔ اپنی ماں بولی دے وچ گل کرنا، خوشی دا موقع ہووے، غم دا موقع ہووے، اوہ کنا کو سواد دیندا ہے۔ اوس توں بعد جناب وقاص بٹ صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی کہ تسیں اینے سوہنے پروگرام دا پربندھ کیتا ہے۔ قسور مبارک بٹ صاحب دی ہستی ساڈے واسطے اک ایسی ہستی ہے کہ جنہاں نے جدید اندازِ فکر، پنجابی ماں بولی دا، ماں بولی دی خدمت تے ماں بولی دی قدر کرنا اور ماں بولی نوں اجاگر کرنا، ایہہ جیہڑا جدید اندازِ فکر سوشل میڈیا تے، سیاستداناں دے وچ، مذہبی رنگ دے وچ، علاقائی رنگ دے وچ جیہڑا سانوں نظر آ رہیا ہے، اوہ تمام دا تمام جیہڑا ہے، اوہ قسور مبارک بٹ صاحب دی تے پنجاب لوک لہر، جیہڑی کہ ابتدائی تنظیم ہے ساڈے پنجاب دے وچ، ایسا اچھا کم کرن والی، بھاویں لاہور ہووے، پاکپتن ہووے، خانیوال ہووے، ساہیوال ہووے، کوئی وی پنجاب دی تھاں ہووے، اوہدے وچ پنجاب لوک لہر ورگا کم اگر کسے کول مخلص کم موجود ہے تاں سامنے لیاوے۔ قسور بٹ مبارک صاحب دی جیہڑی ہستی ہے، اوہ ساڈے واسطے جیہڑا ایہہ اسیں اکٹھے ہوئے ہاں یا لاہور دے وچ نظر آ رہیا ہے، راولپنڈی دے وچ نظر آ رہیا ہے، مختلف شہراں دے وچ سانوں نظر آ رہیا ہے، اوہ قسور مبارک بٹ صاحب دی فکر دا اثر ہے، جیہڑا کہ تمام شہراں دے وچ تے تمام لوکاں دے وچ۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جیہڑا کہ میں تہاڈا بچہ، اک چھوٹا بھائی تہاڈا، جیہڑا کہ میں کجھ ویکھ رہیا ہاں، میری نظر کم کر رہی ہے اک لکھاری دے حیثیت نال، اک قلمکار دی حیثیت نال، کہ انشاءاللہ تعالیٰ قسور مبارک بٹ دا، جب تک پنجابی ماں بولی ساڈی زندہ رہے گی، قسور مبارک بٹ صاحب دا ناں کدے نہیں مٹ سکنا۔ ایہہ ناں امر ہو گیا ہے ساڈے دلاں دے اتے، ساڈے ذہناں دے اتے۔ چڑھدا پنجاب ہووے، لہندا پنجاب ہووے، قسور مبارک بٹ ساڈے ایس جدید اندازِ فکر، پنجابی ماں بولی دا فکر جیہڑا ہے، اوہدے بانیان تے موڈھی نیں۔ ماشاءاللہ جناب، تمام دوستاں دا میں اک رکن ہون دی حیثیت نال، پنجاب لوک لہر دا رکن ہون دی حیثیت نال، تمام جیہڑے دوست آئے نیں، انشاءاللہ تعالیٰ ایسے طرح ہور وی اکٹھ ہوندے رہن گے تے اوہناں دے وچ شرکت کرن تے تمام دوستاں دا میں شکریہ ادا کرنا چاہواں گا۔ بہت مہربانی جناب دوستو، بہت مہربانی۔